ka jingïakop khwai khabam jaka hangte ha Marbaniang, Umsynjong. Te paralok kiba ju peit ïa ki notice khwai ha kane ka John Kharbani Production Channel. Te ale paralok mynta ngin ïaid beit shakhmat. Ïawan, ïawan, ïawan sha ka jingïakop khwai khabam. Ba un pynïaid da i Barit L Monai Ryngkat bad ki paralok. Ka jaka Marbaniang, Umsynjong, Pung i Labet Fishing, Pung Markhap bad Kasadew, East Khasi Hills District. Ha ki 6 tarik bnai ba 6 snem 2026, bad ka por sdang khwai 9 baje haduh 3 baje, bad un pynkhwai tang kawei ka pung. Bad ka tiket ka long 600 shi ryngwiang uwei u khwai. Bad ki prize kin long kumne harum. Ba wan nyngkong un ïoh 1 lak, ba ar 50,000, ba lai 30,000, ba saw 20,000, ba san 10,000, ba hynriew 5,000, ba hynñiew 3,000, ba phra 2,500, ba khyndai 2,000, ba 10 2,000, ba 11 2,000, ba 12 2,000, ba 13 2,000, ba 14 2,000, ba 15 2,000, 16 2,000, 17 2,000, 18 2,000. Paralok rawan, sngewbha kine ki long ki mat kiba donkam. Un sam shuwa ïa u temporary striker ha ka por 1 baje ha ka 5 tarik bnai ba 6 snem 2026, bad un ai por 1 kynta ban weng ïa u temporary striker. Bad um shah ban die jingdie ïa ki briew kiba nabar khlem da ïoh jingbit na u trai pung. Bad un shah tang ïa kiba die wieh khñiang ne tiar khwai. Shisien ba la dap ki prize, ki rawan kim dei ban pynthut ïa ka jingïakop khwai dohkha, ka jingïakop khwai kan ïaid beit shakhmat. Bad kumjuh ruh kan don ka housie ha katei ka sngi. Nalor ki dohkha rim ba bun, un theh thymmai 4 kyntal ha ka 29 tarik bnai ba 5 snem 2026 por step. Kin don ruh ki nongdie wieh khñiang, un shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha ba mih na ka pung. Bad um shah ban bsa jingbam katba um pat dei ka por. Bad sa kawei ruh paralok rawan, kito ki bym sngewthuh lane bym shai, te sa contact ïa kine ki phone number kiba la dep buh harum. Tang kine ki video paralok, te nga kyrpad ïa kito ki paralok kiba dang thymmai ha kane ka channel John Kharbani Production, te sngewbha sa subscribe ïa kane ka channel, khnang ba phin ïoh shuh shuh ïa ki notice khwai kiba bun nangne shakhmat. Te ngin sa ïakynduh pat ha katei ka sngi 6 tarik. Khublei shibun.